तो कई पुराना टिनका ने सुल्लो ने राखी राखी करे। अबे तो गैस ले ले ने, गैस पे साफ कर्या करके, टिनका कई बार रे न्यूज थू। अरे दादा, थे तो बीड़िया पीवा में रह गया हो, थाने ध्यान ही कोनी, कई वई र्यो दुनियादारी में, कई वई र्यो अबे थाने नगे ही कोनी। ए टंकियां नी मिली री लोका ने, हाँ, सुल्ला पे रोटा करना पड़ रहा सबने। जणी रे है, वणी रे भी सुल्ला साली गया है, हाँ। साणा वगैरह बनना पड़, कई करो, मार तो बढ़िया है पुरानू। हाँ? ओ, कई करां रे दादा, मु तो कई ध्यान ही नी राखूं, कई वई र्यो, ले बीड़ी पा थू तो। कारे, कां बंद कर रहा है हगरा, कई बात कई वे? कई नगे, अबे आपणा ने कई नगे, देखो दादा, आपणे तो न्या बेठा दन भर यां, बा, ने राते घरे, ने पाछा यां, आपणे क्यां जावां यार? कारे रामप्रसाद, थार तो वही है, वही जातू है दन भर दानकी। ओ दानकी कई देखो, ऊपर वारो जो भी दई दे आपणा ने, ओ खाई पी लां, कई करां, अबे काम तो वे कोनी आपणा ते, आपणा भाटा तोका कोनी, देखो, कूड़ा खोदा कोनी, भारी काम वे कोनी, तो वाह, यो ही कर्या करो, हो। मने लागे है नी, अरे दुनिया में कई है के पाप घणो कर रहा लोग, कई तो गाड़ी में कई है दुनिया खपेगा बे। हाँ, पछी कई है खपेगा, हो के कोनी, पछी पल्लोक लेगा, ओ सब डूबी जागा, सब खपी जागा ही। कारे थू कां मुंडू लटके ना आयो, कारे थारे कदी गाड़ी, थारे टांगा विसे थी कदी गाड़ी बंद नी वे ने तू गाड़ी पे जावे कारे, हैं? तू दूध लेवन जावे तो गाड़ी पे जावे, तू गोयराड़ी जावे तो गाड़ी पे जावे, खेत पे जावे तो गाड़ी पे जावे। अबे आज पगे पगे किस तर मुंडू लटकन क्यां जाई रो तू? ओ, क्या पंचर अंचर वई हुएगा गाड़ू? तो मेली राख्यू हुएगा हो। अरे कोनी हो दादा, अरे पंचर अंचर कई नी हुई गाड़ी, गाड़ी में तेल कोनी यार। तेल लेवन गयो तो वहाँ पेट्रोल पंप पे अतरी भीड़ पड़ी री, अतरी भीड़ पड़ी री के लोका डब्बा ने ड्रम ने टैंकर ने हगरा ले लेने आई गया यार। कां खाली हाको कर दीधो, बंद वेगा, बंद वेगा, बंद वेगा, तो लोका वेंडा हो गया। कई बात है, पेला तो कह रहा था कि टंकियां नी मिल रही, टंकियां नी मिल रही, अबे तेल ही नी मिल रहा, कई बात कई है? अरे मारे थारे टंकियां थी मारे कई काम है हो, रोटा साणा पे ने सुल्ला पे हो जा, आओ, बड़े का दिक्कत है, पर गाड़ी दिक्कत है यार, पगे पगे सला कोनी मने। तो एक काम कर नी, साइकिल लिया। ना ना, भगवान ने 11 नंबर की गाड़ी दे रखी है, 11 नंबर की गाड़ी, अंते सालो, ओ, लोका तो विदेश यात्रा कर आवे ने। ओ, मार ते तो कई सला ने, मन तो कई है कि मन गाड़ी बगैर रेवा कोनी। अरे मने देख, मु टेके टेके ठेठ वहां मंदिर चल जाऊं। थाके तो कई है कि पेला जमाना मोटर का थी कोनी, तो थारा सरल तो आवे ही कोनी, थारा थे साइकिल तक नी क्या ने, खाली पगे पगे जाए रहा, थाके कई पग है नी, पग जरे पड़ी गया साल, खून मरी गयो पग में। अबे कतरा ही सालो, थाके दुखे कोनी। ने मारे कई है कि थोड़ो सालूं नी मु, तो मारे फिर रात के पग दुखे जोरती। हाँ, अब मैं मोटरसाइकिल पे घूमे थका। काई मेरे या यो पड़ी हो, कड़ी घरे हो? कोई बता जा यार, मारे लेनी यार, मैं गुमटी खोलूंगा यार, साइकिल की दुकान। हाँ यार, अबे कई है लोका कई है घणा साइकिल लिया आवेगा, तो कई है पंचर भी वेगा ने, तेल इस तरह मले नी मले, इस तरह रे नी, तो आपणे साइकिल दुकान खोल लांगा, ने आराम से पंचर अंचर काढ़ांगा, हाँ, आराम से हो जाएगा, खर्चो पानी निकल जाएगा। नी, नी, मजाक में नी कर रहो, मु मजाक करूँ कोनी पहली बात, मजाक नी कर रहा हूँ, सही कह रहा हूँ, हाँ। अरे यार, थे मजाक समझी रहा दो यार। अरे यार, फिर मजाक किस कर रहा है?